Moin. Moin. Wi sünd d'r weer. Wi sünd d'r weer. Geiht nochmal um Kinnermund. Geiht um mien Söhn. Mien Enkel. Wat de so vertellt hett un wat he all so docht hett, simeleert hett. Ja, dat wull bi hum ja al simeleren. Dat is ja, he weer ja en lüttjen Philosoph, hebb wi immer seggt. Aver toeerst hebb wi en Geschicht, de is en bietje lustig, ne? Ja, egentlich woll. Wi hebben jedenfalls dröver lacht un dat mutt wi ok noch faken denn vertellen un he mutt dat ok noch faken hören. Denn vertell man. Ach so, ja. Ik wull op Reis. Un ik harr mi ok so'n bietje moi maakt mit Mantel un Hoot un, ja, so as man denn nich nett in Alldagstüüg op Reis geiht, do jedenfalls noch. Un ik kumm denn ja na achtern hen, wo se wahnen, wo de Lüttje denn ok wahnen dee. Un he keek mi an un he sä: „Oma, du siehst toll aus. Und dein Koffer ist noch geiler.“ Ik harr so'n moien lüttjen besünner Koffer mit. Aver dat full hum doch op, dat dat wat Besünners weer. Ja, dat mutt he ok noch faken hören. Aver anners weer dat all en bietje, ja, anners, wat he denn all so denken dee, wat in sien lüttje Kopp so vörgeiht. Wat fallt di denn noch in? Ja, wi kemen ja eenmal van Markt, Fehntjer Markt, dat weer ja ziemlich dicht bi uns, un vööl Schandaal. Un dat much he ja gor nich. He much ja immer lever en bietje still hebben. Un denn weer wi weer bi Huus un denn doch ik, denn loop wi noch en Endje de Wannerweg daal, wat nu Wannerweg is, do ja noch nich. Un do sä he to mi: „Oma, es ist so still. Man kann den Sand unter den Füßen knirschen hören.“ Ja, wo oolt was he do? 3? Nee, en bietje oller woll. 4, 4, 5. Ja, aver dat is ja för en Kind, dat seggt ja nich elkeen so. He kunn ja goot al vullstännig proten. Un wat was dat mit de Luftballon? Ja, he docht ja immer dröver na, wat passeren dee, wenn he irgendwat maken dee, of wenn wi irgendwat maken deen, wat dor denn achteran keem. Un ik harr hum, weer op Fehntjer Markt, un dor harr ik hum en Luftballon köfft. Un do heff ik hum de, dat de nich wegflegen dee, dat kummt ja faken vör bi Kinner, dat se de loslaten. Un do heff ik de hum um Arm bunnen un fastbunnen. Un heff hum denn ok so seggt, ja, dat de di nich wegflüggt, Leev. „Oma, da pass ich doch auf, wenn der Luftballon wegfliegt und er fliegt vor ein Auto und das Auto fährt irgendjemanden um, dann muss ich doch auf den Luftballon aufpassen.“ Ja, denn dach he nich bloot, dat he nich wegflegen, denn doch he bloot weer, wat annern passeren kunn, wenn he den losleet. Aver ik heff hum den doch fastbunnen. Muss ik hum eerst mal trösten. Denn weer ji in dien lüttje Wald. Ja, dat was ja Acker eerst, un heff ik vööl Bomen anpoot. Un do harr wi richtig so'n lüttjen Wald, aver dat Gras dortüschen was noch leep hooch. Nett so hooch as he do weer. Dor kunn he nich över wegkieken. Un för en Kind sünd so 2000 Quadratmeter ja en Riesenwald. Un denn gung ik mit hum in de Wald spazeren un heff hum denn so dit wiest un dat wiest. Un toletzt sä he: „Oma, jetzt müssen wir aber zurück, sonst finden wir nicht wieder nach Haus.“ Dor harr he Noot, de lüttje Bloot, dat wi in Wald verloren gungen. Wie fühlt es sich an? Ja, dat weer ok so'n, dat heff ik ok nooit weer vergeten. Do sä he: „Oma, wie fühlt es sich an, wenn man erwachsen ist?“ Ja, wat sull ik dor nu op antwoorden? Denn heff ik, lööv, tegen hum seggt: „Ja, dann musst du erst mal warten, bis du selber erwachsen bist. Ich kann dir das nicht erzählen. Ich kann dir auch nicht erzählen, wie man sich als Kind anfühlt.“ Un denn hett he sik över 't Ollerworden Gedanken maakt. Ja, Ollerworden. Ik weer ja in sien Ogen uroolt. Dat was vör 30 Johr, ne? Vör mehr as 30 Johr. Ja. Ik föhl mi ja heel jung do noch. Aver he sä jedenfalls tegen mi: „Oma, du stirbst vor mir, ne?“ Ik sä: „Ja, das wollen wir hoffen, dass wir beide noch lange leben.“ Aber ich sterb vor dir. Ja, aber he see: „Ist ja auch gar nicht schlimm, wenn man stirbt. Dann kommt man in die Erde und da sind dann viele Tiere und die fressen dann die Leichen auf und dann kommt man ja wieder. Die Tiere, die werden dann von anderen Tieren gefressen und irgendwann ist man dann wieder ein Mensch.“ Dor doch ik ok al lang över na. Un he harr en Sandbült, nett so as wi all. All Kinner van Oma, van mien Oma, all Nachkommen, de harrn all en Sandbült. Ja, ik harr en Sandbült un all, de na mi kemen, harrn ok en Sandbült. Un wat is dor geböört? He hett en Lock graven, ne? Ja, aver nich, de hett he doch för de Schuppen. Dor weer he an graven, nich in de Sandbült. Ach so. Un ja, dor harr he ja en hennig Lock togang. Un do hebb wi natürlich fraagt: „Kind, wat wullt du dor nu mit en Lock? Dor fallen wi ja bloot all över.“ „Ja, ich will doch nach Braunschweig“, hett he seggt. He wull irgendeen in Braunschweig besöken. Un denn hett he sik docht, wenn he en Lock graven dee, irgendwenn keem he in Braunschweig an. Unner Tunnel. Ja, wo he sik dat vörstellt hett. He hett sik ja ok nix vörstellt, as he do mal mit en lüttjen Taschke mit irgendwat drin op Wannerschaft gung. He wull na Bahnhoff hen un he wull na Braunschweig fohren. Alleen, do weer he villicht 4, 5 Johr, ja. Ja. Un denn hest du hum nakeken? Ja, wi hebben hum ja lopen laten. Dor weer ja nich völ Verkehr op Straat. Kunnen wi hum ja lopen laten. Aver as he do üm de Hook bugen dee, üm de Kurv, do bün ik achter hum angahn. Dat wurr mi denn doch en bietje to roor. Ja, he wull doch na Braunschweig, dat weer ok keen Problem. Kunn he ja mit Auto henfohren. He wüss, dor weer en lüttje Busbahnhoff. Un dor kunn he ja man in Auto stiegen un dat Auto broch hum denn na Braunschweig. Na Leer, na Zug. Ja, he is ja eenmal, is he ja alleen mit Zug na Braunschweig fohren. Ja, hebbt wi hum in Zug sett un hebben denn Bahnhofsmission of ik weet nich, irgendwell Bescheed seggt dor, Schaffner un so. Is he alleen na sien Patenunkel fohren. Dat würr ik vandaag ok nich mehr doon. Nee. Aver domals hebbt wi uns dor nix bi docht. Nee. Un is ok all goot gahn. Ja, bün ik ok ja alleen fohren, mit 4, 5 Johr. Ja, dat was uns Geschicht van mien Söhn. Nee, dor mutt doch noch irgendwat, wo weer 't denn noch in Schööl? Of in Kinnergarten, of in, nee, in Schööl harrn se wat över Adam un Eva. Ja. Un dor harrn se ok en Blatt kregen, so'n Arbeitsblatt, un dor was en Adam un Eva op. Un denn hett he aver fraagt, un dat hett he uns naast ok vertellt, worüm denn Adam en Bauchnabel harr un Eva ja ok. Ik meen, worüm hebben denn, wo heet dat, Bauchnabel op Plattdüütsch? Ja, weet nich. Weet wi nich. Ja, un dat kunn ja nich wesen, wenn dat de eerste Minschen wassen, kunnen de dat ja nich hebben. Ja, denn muss he aver ja weten, wüsst hebben irgendwie, mutt man in Schööl ok al vertellt, wo Babys, dat de denn en Bauchnabel hebben. Ja, dat sall ik hum woll al vertellt hebben. Wi wassen ja leep liberal un hebben ja völ Aufklärung betrieben. Ja, wi hebben, nee, wi hebben, ja, un bi den is dat ja ok so, dat de ut Mamas Buuk kwemen, ik meen, dat de Kinner ut Mamas Buuk kwemen, was ja kloor. Ja. Ja, he hett sik gefraagt un wi hebben antwoort. Kloor. Ja. Ja, dat was för dit Mal. Denn bit anner Mal, ne? Bit anner Mal, hebbt wi noch wat? Seker. Ja, wi finnt noch wat. Munterhollen. Munterhollen.